Векчи кидыс вузаны шуыса. Тазьы нуналлы быдэ картовкаез быръён уж мынэ. Виктория Широбокова туэ сӥзьылысен татын ужаны кутскиз. Озьы чебердӥсен ветлонзэ воштӥз киын быдэсъяно ужлы. Ужан кутски алигес, сӥзьылысен. Картошка потӥзы но, соку ик кутски ужан. А ужан интыды вал-а, малы татын ужаськоды? Ужасько вал клубын, но кутски тани татчы. Ужасьёс кулэ асьмелэн, хозяйствомы бере кулэ ужасьёс. Матысь нуналъёсы ини та мешокъёсы люкам картовка Удмуртилэсь палэнэ кошкоз. Интыянэн шугъяськонъёс туэ ӧвӧл. Куд-ог нуналъёсы 200 мешок котыр но люкано луиськомы, шуо гуртоос. Куддыр ичи тани калыкез луэ ке, ичи мешок дасяськом, а калыкез трос потэ ке, уже всё. Тросгес мармез, нормез луэ, озьыгес. Нуналаз кӧня мешок люкаськоды тазьы? Калык трос ке, 200 пала. Озьы 200 мешок луэ. Фермерлэсь ужзэ Николай Широбоков 90-тӥ аръёсысен нуэ. Картовка сяна ю-нянь будэтэ, туэ мушъёсты возён борды но басьтӥськиз. Ваньзэ-валзэ туэ 60 гектар музъем вылэ картошка мерттӥз. Пусйымон, берло кык аръёсы кыкетӥ няньлы дунъёс шумпотто гуртоосты. Соин али ини фермер нош ик музъемъёссэ паськытатон сярысь малпа. Ну, нырысь лет 10 назад 100 гектар мерттӥсько вал. Сэре дунэз луы совсем, совсем ӧвӧл. 5 манетэн, 5, 6, 7 но ӝыны озьы гинэ вузаськом вал, а себестоимость точно со мында ик. И почти вань фермеръёс сократитьтӥзы или вообще дугдылӥзы. Тросэз дугдылӥзы, милям колхоз, одӥг колхоз но татын, коллективное хозяйство уг ни мертты. Фермеръёс, куинь бадӟым фермеръёс мерттӥськом на, и всё. Матысь нуналъёсы ини Широбоковъёс картошка утялтон ужзэс быдэстыны чаклало. Озьы Шаркан ёросысь Пашур-Вишур гуртын будэтэм ваньбур кошкоз Удмуртилэсь кыдёке палэназ. Валентина Русаева, Юрий Дроздов, «Иворъёс».